Vijà 'd Natal. Neut ëd Natal, Nosgnor, për ël Varèj, neut santa për la tèra ch'a arpòsa ansuma 'l smens e rèis dël messorì. Neut ëd Natal, neut d'orassion e 'd gòj. Staneut, na nebia greva montaja da la val o l'ha anvërtojà ël cassin-i ëd silensi creus, coma s'a fisso sospèisi ant un veuid sensa tèra e sensa cel. Ben pòchi paisan a saran calà dij vòte zu da la stra për andesse a pijé mëssa 'd mesaneut, ma andrenta la stala i avran prigà lo stess con divossion. E mi i hai nen sentì bati la ciòca e ël dan-i dël batòcc a saran perdissi, schissaj da la nebia, an mes al preus andromì 'd la val, e ant ël Varèj is gran silensi o l'ha portà 'n gavign ëd pensé fosch, che la ment o l'arfuda e che ant ël cheur ch'ël bat ëstrach a pianzo. Neut d'orassion për ti, sta neut ch'a passa. E i hai prigà dëlcò për ij mè mòrt, ma chila a l'ha rëspondimi dësperaja. Colpa 'd sta nebia ch'a rëzura an sl'uss, o colpa d'un dolor ch'o l'é mai smortassi, ma qui an snojon dvan a ti, Nosgnor, l'é parimi ëd sentila dans ël brich a ciamé ël fieu spërdì, coma la seria ch'a l'é tornaja da ti, lassandmi sol. Dòp 30 agn, la figura anfagotaja dël nòst mat ch'o partiva për ël front o l'é semp ciara ant la ment. E se manca ancora adess, Nosgnor, lo savreu mai, e chila a l'é mòrta sensa savèilo, sota che sabia o dreum da dlà dël mar. Neut d'orassion për ti, sa neut ch'a passa, e neut ëd gòj, ël mond cristian a l'é an festa. Ma adess ch'a 't sì nassì, e qui 'nt la stala a t'hai scotà ël ben ch'i hai diti prima, adess lassmi parlé sensa prigheti, lassmi trové ël coragi d'un përchè. Se da 2000 agn për ël contrà dla tèra s'arpet l'ora dël miracol, e ti ch'o 't nassi òm për salvé j'òm, con pas a j'òm ëd bon-a volontà, përchè l'é nen sprendissi da fé ël guèri? Sempri da na quaj part d'is pòver mond, dj'òm ben armà o 's serco për massessi, e d'j'àcc ben al sigur ij fan massé. Ma ti, për chi 't sì nà? Për chi 't sì mòrt? Avanda l'é sa bon-a volontà che j'àngej o cantavo su Betlem, se dj'òm a j'han sfidà la tò pietà e, ciamandti con lor, e ant ël tò nòm a j'han schincià la tèra ëd sang e d'onta, massanda tanti nossent? Dismi, Nosgnor, o-i n'é ancora dij patiment al mond, dij maj antich, coma miseria, fam, nen varì, nen scanclà, e l'òm s'anfuria, o spara, o massa, o destruv ël pianti, l'erba dij pra, ël smens e rèis dla tèra. An tròpi a j'han smentià la tò paròla. Fin che la mòrt a l'antronerà për l'aria sparaja da la cana d'un fisil, o la drocrà dal cel cariaja ëd sang dvan a j'euj dël masnà sensa speransa, e fin che 'n vegg o starà viv për pianzi ël fieu mòrt an bataja, e fin che na mari a l'avrà nen la fòrsa d'arsisti e 'd vivi e 'd tiré anan con is dolor, o l'é festa për gnun la neut ch'o 't nassi. Staneut o l'é temp ëd ciamé përdon për ij viv, për ij mòrt ëd tuti ij guèri. Nosgnor, avèj pietà dl'onta dël mond.